Nyanyi din Rhoma Irama. Nyanyi din Rhoma Irama. Nyanyi apa, ya? Engko' èlang ya, ta' ètemmo ya. Engko' èlang ya. Ya, engko' èlang, engko' èlang, engko' èlang. Engko' èlang, engko' èlang. Ya, Sir, Sir, bân ta' nangalè, ya, Sir? Sir, bân ta' nangalè ka engko', ya, Sir? Jeng, jeng, ya, engko', jeng, engko', jeng, engko', jeng, engko', jeng. Sebelum Anda lebih lanjut menonton video Kang Dedek Channel, pastikan subscribe, like, dan share video ini sebanyak-banyaknya. Jangan lupa tekan tombol notifikasinya. Wah, enjâ' arèya latèn-latèn èpandi'in, ghi' pagghun gherrè. Bilâ jâ' lè apèssè rèng, kok. Ngalattong karo. Pokok la, anu, enjâ' amonyè ngarè-arè. Sè laèn la ngakaratap, arèya ghi', adu, bessè ghi'. Duh, diri monyè, no, no. Duh, duh, duh. No. Duh, ya, nyamana kabâdâ'ân nga' rèya. Lèbur ka mano', ya mano'. Lèbur ka jangkrek, ya jangkrek. Èjhâreng labo' pangangguran nga' rèya. Dhu, apa polè sè ghi' dhiyâ panghasilan, do. Sabbhâr, sabbhâr, sè penting sabbhâr. Salam. Oh, abi ta' maèn kok, Sir. Wah. Kerrong apa? Lan-jhâlânan. Hah? Lan-jhâlânan. Iyâ. Lan-jhâlânan dâ' remma, ada urusan parlo, ro. Satèya urusan parlo bârâmma, kabâdâ'ân corona nyarè panghasilan ta' bisa. Iyâ, padâ, rèng ghun ta' man-dimman, jâ'. È dissa' ya nga' jârèya carètana, è dinna' ya nga' jârèya. Mangkana engko' nyarè bâ'na. Mè' bâdâ apa, ya, pandangan apa dâri bâ'na? Iyâ, mon engko' rowa, pandangan pertama awal kita berjumpa. Eh, bânnè cara jârèya. Arapa? Kita kan nyanyi. Oh, iyâ. Iyâ, pandangan bârâmma engko' bân bâ'na sè olleya rajhekkè. Oh, masalah rajhekkè. Iyâ. Iyâ, noro' tèkon orèng roso mano', ghi' buru rè, ya, anu mano' ghi' buru. Iyâ, bâ'na andi' mano', engko' dimolè mano'. Sia, bân ta' andi' mano'. Aduh. Sia. Ma' bâdâ orèng ta' andi' mano', ra. Èntar ka romana bâdâ dâggi'. Adâ', bâdâ mano', mano' but-but, wah. Oh, iyâ. Ta' paju, jâ'. Ta' temmo, ta' temmo terro. Apa? Aro kancana bâ'na, sapa, la? Oh, Dede. Ah, Dede, ro. Engko' mon katemmo bârâmma, ya, Sir. Seakan-akan pèkkèran engko', pèttong taon terro ta' katemmo ka Dede. Hah? Bâ'na ta' ènga'? Jâ' mon engko' bân bâ'na nyarajâ co-koco bân Dede. Ya, orèng rèya jâ' pas mamutuskan silaturahim. Orèng rèya èco'-koco', kodhu bârâmma cara sè bisa co'-ngoco'. Oh, no. Bâ'na mon bicara, mara bârâmma carana? Ah, orèng rèya kodhu andi' konsultasi parembhâghân. Ya. Dede ro pajhât, oh, bârâmpa kalè co-ngoco. Ta' jârèya, sè co-koco buktonè bârung, engko' bân bâ'na. Iyâ. Èkala'-èkala' dinna' kèngèng, la. Dâ' iyâ, Boy. Bârâmma mara? Orèng pènter, ya, ta' èkennèng kasarèn, jâ'. Carana? Alosèn. Dâ' iyâ. Aro Dede rowa pangariya, Boy. Bârâmma? Engko' kan andi', ya, kalong. Kalong? Ah, arèya sangkolan, ko'. Sia. Bah. Mon ta', bah, Mbak, an. Mon ta' kèng-kakèng, ta' kèra su. Arèya dâri embana engko'. Toron. Embana engko' rowa dâri bapa'na, bapa'na dâri embana polè. Pokok dâri yang-yang. Dâri yang-yang, yang-yang. Arèya carètana rowa. Pokok la ngangghuy rèya. Iyâ. Iyâ, alhamdulillah, ra, abinareng, saktè. Oh, bisa saktè. Jârèya. Mon polana Dede, orèng ta' senneng kalong. Tapè bârâmma carana sè kala, iyâ, sè belliyâ. Gampang dâggi' mon cara jârèya kan. Kan sè penting satèya khasiat. Ah, teppa'. Buru main tarana, Ju. Bâ, mayu. Ah, sarè, aro biyasana neng bârung-bârung, sarè, neng bâri' ngarè, ya. Ngaju, ro, yu. Yu, sarè, yu. Iyâ, mara, mara. Ngontang aja dia. Bâ, iyâ, ta' duli mar, jâ' kasarèn, rèng pènter. Ini coba-coba terus, oh, Mbak, ya. Oh, abâ' bârung macaran sè masa. Atau untuk ya. Iyâ, mayu. Ya, yuk. Keempat. Pak. Yes. Malem nonton. Malem nonton boleh bukanlah nyanyi. Dada lagona. Tembang dada lagona. Nyanyi din Rhoma Irama. Nyanyi din Rhoma Irama. Nyanyi apa tapi? Angkep mic. Dilo sumbu, dilo sumbu, muncul bangsa. Dilo bangsa. Dilo bangsa. Balapa. Kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku. Dan bumi sebagai lantainya. Cereng, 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 cereng. Pak. Hidupku menyusui jalan. Menyusuri. Apa, lo? Menyusuri. Lega menyusuri, mon ta' menyusui. Iyâ, belum kak, yo. Mangkana. Hah? Boleh tanggo'on. Latihan. Latihan. Noro'a. Latihan menyonyot. Engko' kan noro'a audisi. Iyâ, bânnè audisi. Apa, lo? Ausidi. Ya, lopo. Apa? Iyâ, teppa' si Dede buru. Audisi. Iyâ. Ya. Apa? Ausidi, ko'. Audisi. Oh, iyâ, ma' pènter. Audisi. Hah? Audisi. Ma' pènter ketua. Iyâ, njok mulai lambâ' jhât pènter, engko'. Ah, pènter. Iyâ. Belum apa, Dema? Iyâ, dalan cek, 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 jalan. Satu, dua, tiga. Ya, kamu bapak itu dah. Dua. Musyawarah. Ya. Bârâmma carana sè ollè rajin. Sè ollè hasèl. Mon dah coba rajin ya, latihan kan tadâ' majâr. Apa? Bâ'na andi' ana' bân andi' binè. Pakanan arèya ana'na bân binèna mon ta' bisa usaha. Bah. Kok ani, pun basir ya? Ani kenapa? Cetok. Hah? Cetok. Boh, cetok. Berapa? Bânnè. Maksud? Tok seron gua. Hah? Bâ'ân bân ko', bi' Kanjeng ko' hibur ulang orèng akan. Akan. Siya. Bah. Jâ' rèng bân bata dâ' jhâk-ajhâkan. Sengaja kan mangkan ko' nemmoin bâ'ân rèya, nah. Hah? Mè' bo' bâ'ân dâ' iyâ. Artèn ngakan, tapè ta' rugi ka abâ'. Bâ'na sè ngakan bân ko'. Bârâmpa majâr ghellâ'? Oh, adâ' tao. Ta' majâr. Tao, tao. Ma' bâdâ orèng ngakan, è dimma ngakan mata sama, jâ'. Restoran. Bâ'ân jâ' rèng orèng su'udon ta' parcajâ sakalè ka orèng rè parcoma, adâ' rajhekkèna. Oh, ma' bisa, Bos. Bah. Eh, napa ka restoran? Mesen sate. Kaulâ ngènom nyosowa. Hah? Ngènom nyosowa. Ngènom nyosowa, apa? Joshua. Iyâ, jârèya. Iyâ, Ma'. Boh. Ngènom ta' tao. Ma' ta' jhâ' kajhâghân. Bisi ajhâghân mon bâ'ân tadâ'. Eh, telepon tadâ', mangkan HP-na bânnè tadâ'. Sarè yang padahal neng senneng nangko' neng restoran. Aroko mon ngakan sate. Apa, Bro? Heeh, pas minuman nangko' biasana mesen mega ngandung. Bâ'ân ngakan apa bhâi? Empe' leddu', empe' leddu' tabu'ân. Ta' osa majâr. Ko' heran ka bâ'na, Sir. Bah, ngakan ko'. Mangkana. Ya, mburah. Asal. Iyâ. Orèng rè kan kodhu asarè, Dhi'. Bah. Iyâ ta' ngabâ'. Anu, sebenarnya leburan nyanyi, latihan, hasil dah, hasil dah. Bârâmma carana? Tao lah, kan ta' tao carana lagi ya. Mara mumpung ko' ta' andi' pèssè, kana'. Èdingngaghi, Bajârna. Basir katemmo kaulâ. Jeng, noro' ngakan ka restoran. Jang, ko' ta' andi' pèssè, Sir, ca'na engko'. Ca'na Basir, Wah, mon kèra bâdâ sè gratis. Bos. Marèna sè heran kaulâ, Dhi'. Marè ngakan, tet, tet. Èparèngkes bân pelayan. Kok gini kan ngakan apa? Ngapa tet, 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 tet? Sota, nabâng cepetta. Oh, heeh. Ngakan pahenna, pon. Pon. Abis lagi Basir, ca'na kaulâ mè' ngala' dompet. Mangkana? Mara, Jeng, molè. Bah. Majâr, Sir. Ya, apa nang bu majâr? Jang ko' bân bâ'na ta' kèra tangalè. Sir. Ah, apa kaè? Carana bârâmma, sè? Mangkana orèng rèya dâ' ngadâ' ghâllu. Mon mangko bhâi ènthèngngaghi, Pak. Bârâmma carana, mayu' bâlâi? Enjâ', engko' ta' kosè ngangghuy cara, Dhi'. Ngangghuy apa? Iyâ, bâdâ nandinan dâri rèng towa ro engko'. Hah? Nandinan apa, Sir? Sia. Nandinan iyâ sangkolan, Dhi'. Bâ, iyâ apa jârèya, Sir? Ma' kosè entar ka restoran bâ'na rè bisa ta' majâr. Ma' pèra' entar ka restoran bânnè gini. Lompa' bas. Bis. Lompa' bis. Eh, lompa' bis tambah sama aja, ja. Entar ka Indomaret pèra' nyono', ngala', ngala'. Madhâi, madhâi, madhâi. Èlang. Carana? Ta' osa cara, Dhi'. Ngangghuy apa? Bâ, mangkana. Ghânèka kaulâ sè ton. Ya. Apa jârèya? Ya, sangkolan ko'. Jârèya? Sangkolan. Dâri emba, ya. Nyaman. Emba, emba ka bapa'. Kalong jârèya? Iyâ. Jârèya sangkolan? Jon. Dâri, dâri, iyâ. Wah. Bâ marè, Sir. Mon anu, Sir. Ènjhâm engko', Sir. Panjhâm, lah, Bang. Beli, ya? Ni bân. Kala' 10 juta, mon kudu tahu. Bâ mara ko' anu. Lah, bahaya, rèya. Èlang ko' dimma, Pak, polè. Lapar engko'. Bârâmma carana? Mara anu engko'. Oh, enjâ', dâddhina. Cak, sè Basir. Jeng, bâ'na apa sè ka penting, engko' cellop. Mara ngala' è toko. Ta' osa mellè, jadi. Wala, mayu' ella, mara. Ada penting ki engko', Sir. Ko' satèya dâlem kabâdâ'ân rodek. Penting, ya penting. Tapi mon engko' pas dâggi' udah tadâ', dâ' emma bang ko' mon parlo. Engko' mon kaya, Sir. Iyâ kan? Engko' mon kaya, jelas ko' mellè motor. Bâ, iyâ. Engko' mon kaya pas mellè motor, iyâ kan? Bâ'ân dâggi' pangernit bân ko'. Oh, bâ dâddhi pangernit, tokang sothok ko'. Mayu' lah, Kanjeng, iyâ, Ka'. Empèyan, ompama kaulâ soghi kaya, empèyan èpajâgâ patè'. Eh, bagus. Empèyan nama mem kakak, ya? Eh, beliau kok jelas, ya, 10, ya. 10 lah. Satèya mon ta' tao kabuktèna ghâllu, cè' ngalbong ana' jârèya. Ko' tao kabuktèna? Iyâ, bâ'ân. Dek. Iyâ, ti nang kok sembelih, ya. Bârâmma ko' ta' parcajâ, Cak? Mayu, mayu, Sir. Bâ, la, bârâmpa sampèyan majâr? 10 juta. Bâ, anu, engko' 20. 20. Mara mayu bukti bârâmma, bârâmma. Ella mayu, Sir. Sangkolan, dah, tak wal jujur. Iyâ tao, tapi kan satèya bârâmma carana engko' yang gue engko' ghâllu sabulân, bila, Sir. Oh, no. Oh, iyâ, Pak, jam mayu. Bâ, iyâ, 20, Sir. Iyâ, èngghi mon sampèyan kellar 20 kaulâ. Ghânèka, kaulâ ta' kellar, kèng kaulâ noro' sampèyan. Mayu lah, Sir. Engko' matoro'a, Kanjeng. Mon engko' kan bânnya' pèssè ghâllu sementara. 20 jut. Iyâ, jut. Nah, iyâ, 20 jut. Noro' sampèyan. 20 juta. Ah, 20 juta. Iyâ, mayu lah. Buktèna, Kèng, buktèna, Kèng. Iyâ, coba. Ya, sampèyan mon kaya, kaulâ noro' kaya. Lah kaulâ sè mellè sampèyan lang-lang. Èngghi, ompama kaulâ noro' ka sabâ, iyâ noro'. Bah, bânnè sè noro' ka sabâ. Kaya. Jadi apa, Sir? Nih, bâdâ can-bâcan aja, Sir. Apa nih, Sir? Nyelok adem, Mak. Nyelok adem, Mak. Bah, bâdâ dimma adem. Tak mulai. Hah? Saya adem. Maksudnya, jadi adem. Bâdâ saya juga, Dan. Iya, bâdâ adem aja, Sir. Tandhâ' tandheng, tandhâ' tandheng. Èlang sètan nyadhâ', rajhekkè dâteng. Jeng. Dimma, Sir? Jeng. Dimma, Sir? Kanjeng. Masya Allah. Engko' jâtina. Jeng, kok mulya, Jeng? Sowarana bâdâ, orèngnga tadâ'. Jeng. Jeng. Nah. Basir tadâ'. Hah? Basir tadâ', èlang. Pacaran nèka ghellâ'. Jeng. Masalah. Kok jhâ' jhâ' tolo-tolon bân kancana, Sir? Kemma, Sir? Hah? Sir? Dâ' emma, Bâ. Sir, engko' dinna' kaduwâ'ân bân Dede. Masalah bâ'na bâ' ghun nyadiyâ, Sir. Ai, nyoba. Siah, engko' sè nyoba. Nyoba. Engko' sè nyoba. Tao. Tandhâ', Bâ', tandhâ'. Basir, arapa buru? Èlang. Oh, no. Èlang ta' tangalè orèng. Buru èlang. Èlang, ta' sowara bâdâ. Asli. Bârâmma parasaan sampèyan? Hah? Èngghi. Èlang. Napa? Tandhâ' tandheng. Oh, tandhâ' tandheng, yâ? Tandhâ'. Sètan è adâ'. Rajhekkè dâteng. Rajhekkè dâteng. Sètan tadâ', rajhekkè dâteng. Carana maddhep bârâmma rèya? Tao. Mereka, engko'. Seremban. Tandhâ' tandheng, sètan tadâ', rajhekkè dâteng. Dâ' emma la Kanjeng la. Jeng! Ini yang kok, Sir? Jeng! Bâ. Apa, Sir? Kanjeng adâ'. Hah? Jeng, Kanjeng diyâ, adâ'. Oi. Oi, diyâ. Jeng. Ai, pasra ka jâ', ayo. Adâ', dimma Kanjeng? Ai. Jeng. Apa, Sir? Apa? Kanjeng tadâ'. Ko' bâdâ diyâ? Jeng. Jeng. Tandhâ' tandheng, sadar. Bâ. Arèya ko' bâdâ diyâ? Bâ'na cuma sial malor, carana ko' lagi buru. Arapa, Basir? Anu, Kanjeng. Oh, tadâ', ko' tadâ' emma jâ', bâdâ diyâ. Bâdâ diyâ. Bâ, ko' sial, ko' masih lagi buru, jâ'. Ya, jâ'. Kagè, Raja. Iya. Arèya. Lah. Bâ'na sè kaduwâ anu apa, ya? Arèya. Hah? Kasakti. Ora ta' kuat ko', Sir. Lu kadhi-kadhi. Bâi. Nengko, nengko. Lu. Bâ. Mana, Jun? Pai. Arowa, Basir èlang, gila. Èlang. Kanjeng èlang, gila. Anu. Pai. Iri, boleh. Hebat, jârèya bukti. Pamangkana, Dek. Ko' parcajâ, ko'. Hah? Parcajâ ka jârèya. Dina mau temu lakona, Jeng, mulai, Jeng. Dede mencoba abâgi. Parcajâ. Lah, mayu. Ai, Jeng. Hah? Lang-balang ghellu' kèng tekanan dinan. Hah? Kulâ sè pas èkatako'. Mon ngangghuy, pa tako' enga' bâsè. Bârâmma? Bâ, ngangghuy nèka. Anèka. Guru, enga' nilon, Pak. Oke. Arèya kan lah pembawaan dia bânnè masalah. Kènè' anu. Ghânèka. Bâkto ajhâlân bân kulâ narèm dia. Kaulâ buktèyaghi, ya, bânnè pèra' Basir rassana. Sènga' embiyan kan atotop lungkan ghânèka. Lungkan. Oke. Tengko. Nèka. Sènga'. Ana, Bang? Tandhâ' tandheng. Bâ, dissa' sè tekko' lu. Bâ, tèngghu, bâ, tandhâ'. Mè' bârâ. Dok. Ana, Bang? Dok. Pembawaanna ngajâr iyâ. Bânnè. Kan, jhâ' empiyan jhengkal. Ma' ngangghuy tandhâ' tandheng empiyan. Ana, Bang? Bâdâ sakan. Apa cè' ta' tombu? Apa cè' ta' tombu? Bânnè cegghâ' kèya. Bânnè. Aduh. Oh, iya. Ayo, dâ' remma rèya. Ghulâ, mayu, enjâ', mah. Lah, enjâ'. Maksud aja, Mas. Ghulâ. Nyoba ko', ya. Jadi, nata kira bulu. Apa bâcaanna? Tandhâ' tandheng, sètan tadâ', rajhekkè dâteng. Oh. Oh, mabilangan. Tandhâ' tandheng. Tandhâ' tandheng. Sètan tadâ', rajhekkè dâteng. Oh, iya. Niat ta' atèna lho, patè dungan. Oh. Tandheng, tandhâ' tandheng. Nyongsang. Nyongsang, tandhâ', nyongsang. Lho. Tandhâ'. Cek main, cek main. Salah. Lala, cek main. Bârâmma. Wah, jadi bârâmma kona, jadi ya. Hah? Mon dâddhi patung nèng diyâ bârâmma, kan? Oke. Tao, lè. Tandhâ' tandheng, sètan tadâ', rajhekkè dâteng. Oh, iya. Tandhâ' tandheng, tandhâ' tandheng. Sètan tadâ', rajhekkè dâteng. Angkoy. Hop. Dek. Demen. Dek, demen, Dek, Sir. Eh, Sir, Sir. Oh, Dek. Cok ki buru, Dek. Eh, èlang. Sir, Sir. Eh, Dek. Èlang. Sir, Jeng, Jeng. Èlang. Jeng. Wah, gila, adâ' diyâ. Baik, gemes. Adâ'. Palang ko' kan. Iya, iya, Dek, Dek. Iya. Kalong, ko' adâ' la. Jeng, Jeng, Jeng. Eh, iyâ, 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 iyâ. Adâ' apa polè ko' bân, Dek? Eh, Jeng, Jeng. Engko' èlang, yâ. Engko' èlang, yâ. Ta' temmo, yâ. Engko' èlang, yâ. Iyâ, engko' èlang, engko' èlang, engko' èlang. La, engko' èlang, engko' èlang. Yâ, Sir, Sir, bân ta' nangalè, yâ, Sir. Sir, bân ta' nangalè ka engko', yâ, Sir. Jeng, Jeng, yâ engko', Jeng, engko', Jeng, engko', Jeng, engko', Jeng. Eh, Sir, Sir, yâ engko', Sir, Sir, Sir. Jeng, Jeng, yâ, Jeng, yâ, Jeng. Kalong èlang. Yâ, Jeng, Jeng, yâ, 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 yâ. Kalong, kalong èlang. Hah? Ariyâ la, Dek. Iyâ, èlang ko', yâ. Iyâ. Èlang ko', yâ. Engko' sial, haram sial ko'. Iyâ, padahal ko' neng diyâ kolok-kolok, kon. Engko', Sir, kalong. Sir, Sir, Sir. Iyâ, Jeng, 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 tangko'. Adâ'. Engko' sial la bulan, bulan itam piring, tandhâ' Engko' tandheng, sial. Tandhâ', tandheng. Sètan tadâ', rajhekkè dâteng. Tako' balik. Yâ. Adâ'. Adâ' polè, Dek. Eh, tadâ' engko', Sir. Ana mata kala, buru. Engko' tadâ', yâ? Aduh. Kalang, kalang, buru lagi. Kalang, kalang, eh, iyâ, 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 engko', yâ. Eh, masa? Tangkolan, Sir, ko', adâ', Jeng. Tengah. Eh, iyâ, engko' tuh. Engko', engko', Sir, Sir. Kalang. Hop. Lari. Lari, yâ. Wah, nah, masih sial-sial malolo, Dek. Engko'. Tekuk, tekuk, tekuk. Engko' neng diyâ. Bâ iyâ, bân tadâ' la. Oh, padahal loko-loko, Sir, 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 jân bâjâ ko'. Ta' kènè'. Suarana bâlâ kaèlang. Oh, sok tèongko, jârèya. Iyâ, sok tèongko, yâ. La, dinapa ko' tao kabhuktèyan engko'? Bâ la mayu, engko' lapar. Bân ta' lapar? Eh, 20 juta. Lèt, ghâmpang masalah ghânèka. Bâ, bânnè ghâmpang. Bângkè ghâmpang. Kaulâ tana lapangan terbang. Hah? Sabâ? Sabâna, bâi, sabâna. Bângkè. Ah, geruwak, geruwak. La, èjâ' akad ngajâri, yâ. Ha. Bhârtè la sabâna, engko' saksèna. Iyâ. Sabâ, lapangan terbang. Eh, ma' ollè jân yakin, coba' mara. Makan, yuk. Yuk. Lapar. Lapar. Yuk, coba' kènè'-kènè' Ayo. Bârung. Ayo, angkat. Pak, rokoknya ya, Pak? Ada akun ya, Pak? Akun. Yâ. Sekarang dong. Anu nèttong, yâ. Yâ, yâ. Mama pesen aja ya. Iya, bener ya, ya. Pas la yâ, ada sosokna. Iyâ la. Pak. Iyâ, Pak. Cocok. Hah? Cocok, yâ. Ada anu. Masalah. Oh, sakèng ghi' malem-malem arè' netta' kopèngnga orèng. Oh, no. Pantar dun jajan. Wajib sendiri aja. Bâ'ân tenang. Dulu mana bâdâ orèng ngala' roko', ta' majâr, èpeddhâng kopèngnga. Aduh! Èghântong attas nyèyor. Eh, tenang. Bawa ni kene ate namun tadâ' kopi. Ngala' kopi, pas ta' majâr kèya. Èpeddhâng sokona, èsabâ' attas nyèyor. Aduh, bapa' gue nganggu ya kopi. Aduh, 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 Dek. Aduh. Kok bukan saja, kan, kan, kan? Ta' tao ka bârung sè ghendhâk, kira-kira. Ko' ta' yakin, ko' ta' fungsi, gitu, yâ? Wah. Ko' tenang? Aduh, bânnè masalah ta' yakin, Jer, Jeng. Enjâ'. Maksud, ko' maèn ke padâ enjâ'. Enggak, enggak, kita kuare. Mata ko' agak, lihat. Bâdâ sadulumanna kèya, ngala' aèng, èpeddhâng kèya lè'èrra, perro'na kalowar. Aduh! Lè'èr tadâ', perro' kalowar. Aduh, jârân padâ kopèng tadâ', soko tadâ'. Aduh, ngallè bâjâ nendâ. Yakin. Engko' bâri', bâri'. Arowa sè lakè' negghu' arè', sè binè' negghu' todi'. Pas tereken. Engko' nyaman ngakan-ngakan moso Kanjeng, marè ano. Mangkat, Pak. Aduh, iyâ, Mama. Yâ. Mama da bukti ko' èlang, soko, perro' kalowar. Iyâ. Sakè'? Sakè', Wira. Loka, kan? Ta' loka. Sakè' berarti. Sakè'. Iyâ la. Coba', sebelum bâdâ bukti. Iyâ. Jangan pas ta'. Para aja, Tena. Rajâna nèka. Ah, maksud Arden pangko, pangko, pangko. Oh, pangko tuh. Ih, panapa? Ca'na, ca'na yakin. Sè penting bâdâ apa? Tuwâna la. Bâ iyâ, tandhâ', tandheng, tandheng. Sètan tadâ', rajhekkè dâteng. Iyâ, bhender. Angghuy, Pak. Mbak. Anu, Bi. Mbak. Apa? Ini kasarnya apa? Ini kasarnya apa? 500 ribuan. Hah? Iyâ, iyâ. Tenang. 500, bukan sejuta, na'. Aduh, yâ, yâ. Ani, ke 500 ribu. Laèn kan, dimma, Bu Andi? Ani ganggu-ganggu, Kang. Ganggu-ganggu. Oke, 500 ribu. Oh, ada ketahuan, udah bârungnga sè ghendhâk, Rek. Aduh. Heeh. Ada, Bon. Ala, la. Kala, Jeng, kala, Jeng, kala, Jeng. Kala. Ajar, Keng, saya nggak minta keroyokan aja. Beres, lu. Pola ta' tao ka tandhâ'-tandheng, ra. Ala. Silakan, Jeng. Oi. Ala, kala. 500 ribu, tong. Kala la. Atong gelentong kabbhi. Kala, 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 kala. Kala, mon parlo. Eh, tandhâ'-tandheng tebbus ka kabbhi, belli mon rung-bârung. Eh, tenang. Ta' padâ. Hah? Bengkelan ta' padâ. Pola, anjir, yang larang. Rasa coklat. Rasa coklat. Nih. Rasa, rasa, rasa. Iyâ. Rasa coklat. Masa? Eh, 500. 500 ribu, nyaman, nyaman. Sè ngone bârung sè laèn, bârung empat. 500 rupiah, 1000. Oke. Ngone kan 500 ribu. Rasana laèn. Hebat. Hah? Laèn, San. Ngala', ngala', ngala' la. Mon ghi' bâdâ tandhâ' tandheng, ya, Wan. Mon parlo tembhângan, jero song. Bitong, deh. Bâcaan la ngala', bitong la, apa bhâi la. 1 juta 2. Duwâ' laèn, Pak. Rassana. Boy. Laèn. Heeh. Iyâ. Oh. Nah, iyâ. Aèng, aèng bârâmpa, Dek? 10 juta. Oh, no. Aèng 10 juta. Aèng 10 juta. Aèng Samsung. Hah? Aèng Samsung. Duh. Wah, aèng Samsung. Apa dâun sè laèn? Tenang. Nyaman. Nyaman. Apa dâun sè laèn? Aduh. Aèng majâr rèken jiyâ, ngala' apaan jiyâ? Patangkung. Sènga' majâr. Aduh, oh, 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 bitong. Oh, no, iya. Bitong jiyâ ngala' apaan? Wah, bânnè kan kaduwâ sengko' kita. Bitong. Aèng 10 juta. Jhâjhân duwâ' 10 juta. 20 juta, ngono. Ya. Enteng. Ya. Wah, ngala' la. Heeh. Iyâ. Iyâ la. Ngala' la. Parajan. Ayo, aku ni raja. Heeh. Aku ni la, sa. Wah, cellep aèng, Cel. Cellep. Eh. Kok dalam ni, Cel? Udah mau. Injak bangki. Arè ki jhung-jhungan. Bon. Tina la. Patennang, bâ'na pon kanjeng la, jâ. Patennang, kan, Mas? Ya. Tin, mon marè nyèpper ka bengko, ya. Iyâ la, tang bajâ-bajâ, ya. Heeh. Sènga' jiyâ, jhâ' molè bân sarembhân. Wah, ni gotong, ni gotong, ni gotong. Tang bulâ, Lè', tang bulâ, Lè'. Tang bulâ, Lè'. Tong, tong, bitong, bitong. Eh, la, ya. Aduh, ya, ya. Ya, jeng, jeng. Iya, iya, iya. Ya, selamat. Tang bulâ. Dek, bocah. Bocah. Tandhâ' tandheng. Heeh, tandhâ'. Tandhâ', tandhâ', lagi kita tang. Gini ke? Heeh. Oh, gini ke salamet kaulâ kopèng, soko, perut. Enggak, mon gagal kan duwâ'. Ah, tak kira. Tak kira, ya. Eno, eno, mon. Saya nong ke dalam. Tak kira, tak tenang. Mungkin apa nih, Kak? Tak tenang, tak kira. Bibir nyocok. Ah, tukang tembhângan. Tak kira tak matè, tak tenang. Maksudnya tembhângan matè? Oke, anu aèng, la matè apa tadâ' mangkota? Duwâs, Ki. Tak kira tak duwâs. Maksudnya sè duwâs napa? Ah, tutup aèng. La ulun napa salamet? Salamet, duwâs. Salamet. Eh, kala' sepeda lu. Hah? Kala' sepeda. Di mana? Anu, sepeda jâ, mana? Ya, lihat aja. Ya. Apa lihat? Wah, udah mulai mana besar apa lagi bentar ini? Apa lihat? Marèna tandhâ' tandheng. Kaulâ, anu, parlo. Kenapa? Motor lagi tadi. Ah, iya, Bang. Lewat. Lewat mana, mana, deh? Gè, gè, gè. Iya. Dâ' emma jiyâ kancana, Bang? Hah? Dâ' emma, ah? Heeh. Apa jiyâ? Ba, tang bulâ, Lè', Bu. Tang bulâ, Bu. Sènga' jhâ' ru-buru mon ta' terro èpeddhânga. Bu, jiyâ taruh. Apa jiyâ? Ta' buru, jhâ'. Enggak, tandheng. Tandhâ' tandheng. Iya. Tandhâ' tandheng. Tandhâ' tandheng, tandhâ' tandheng. Sètan tandhâ'. Rajhekkè dâteng. Iya. Ya. Arè gila apa bârâmma, arè? Iya, saya tak kali kok jelas. Ada tak kali. Iya. Hah? Dâ' emma. Hah? Oh, no. Tandhâ' tandheng. Tandhâ' tandheng, tandhâ' tandheng. Èrèkenna bârâmpa jhâjhân apaan jiyâ ghellâ' bân kancana? Uh-oh. Padahal tandhâ' tandheng. Bu, karèna bârâmpa, bârâmpa? Karèna, ah? Bârâmpa karèna? Kala' aèng sèttong 10 juta. Jhân-jhâjhânna ghellâ' rowa bârâmpa. Pokok totalnya kabbhi 50 juta. Hah? Jhâjhân dâduwâ'? Iyâ, kan ko' la marè ngoca' 500 èbuwân sèttong. Jhâjhân dâduwâ' 500 èbuwân. 50 juta, pokok jhâ' bânnya' bânta, bân. Dâduwâ' 1 juta. Oke. Aèngnga. 10 jutaan. Hah? Pas ètotal bârâmpa? 50 juta, jhâ' bânnya' bânta, majâr. Oh, no. 50 juta. Ay, mara, dâ', tandhâ' tandheng. 50 juta, bân. Ko' mon bân tandhâ', tandhâ' tandheng, ah. Kopèng èlang, soko èlang, perut duwâ'. Tandhâ' tandheng. Tandhâ' tandheng, tandhâ' tandheng. Sètan tadâ', rajhekkè dâteng. Maaf, majâr. Majâr. Sè magi tangan. Majârâ apa èpeddhâng apa kadhuwâ rè? Mon satèya engko' rè tekka meddhâng cèna ko' rè. Majârâ enjâ', 50 juta? Tandhâ' tandheng. Mon satèya tekka rè engko' meddhâng bâgi dua cèna ko' rè. Aduh. Majârâ enjâ', 50 juta? Aduh, apa? Apa, nè? Majârâ, enjâ'? Majârâ, tandhâ' tandheng, bulâ majârâ, lè. Apa jâ' tandhâ' tandheng bân, majârâ enjâ', apa kadhuwâ rè? Dâ' remma pasèr can bân kanjeng ro, kan? Itu bulâ tandhâ' tandheng. Aduh, kok. Majârâ.